Mai mena bo, wara uta nggawi mena ke. Bo, wara uta nggawi mena ke. Wara sancara, kalea kara, kakinta, bola mada, rofo, kacenggo, malela, karapu, kakap merah. Mai mena bo, wara uta nggawi mena ke bo. Mai mena bo, wara uta nggawi. Jadi proses ya akhirnya. Biar lenga di mana? Mai mena bo, wara uta nggawi mena ke. Cari. Wara sancara, kalea kara, rofo, kacenggo, malela. Malela. Kakinta. Kakinta. Karapu. Kakap merah. Bola mada. Bola mada. Malela. Malela. Jenggo. Jenggo. Sengkel matak na ke Sumbawa. Ada kan?